Nedän biz şükür diiliz hem hep bir mırıldêêrız? Büün sayıklayacez, nedän biz çok kerä mutsuzuz hem şükür diiliz. İlk sebep, nedän biz mırıldanêrız, durêr onda, ani aarêêrız mutluluk yannış erlerdä. Allah dedi: Benim halkım yaptı iki fenalık. Beni, diri su sızıntısını, bıraktılar da kendinä kazdılar kırık kaynarca, angısı suyu tutamêêr. İeremiya kiyadı 2-ci baş, 13-cü er. Senin canında var bir boşluk, angısını doldurabilecek sadece Allah, eer teklif edärsän onu üreenä. İkinci sebep, nedän çok kerä mırıldanêrız, durêr onda, ani kayıl olmêêrız izmet etmää insannara. Çoyunda var bölä bir bakış ilişkilerä: nicä bana davranêrlar insannar, ölä bän dä onnara davranêrım. Filosof hem şairci Erik Hoffer demiş: Pek ii bir iş esap aldım, ani biz severiz dolayımızda olannarı o kadar, ne kadar severiz kendimizi. Yapêrız alemä onu, ne yapêrız kendimizä. Biz azetmeeriz başkasını o zaman, açan azetmeeriz kendimizi. Dayanabileriz başkasına, açan kendi kendimizä var dayanmak. Afederiz başkasını o zaman, açan kendi yannışlıklarımızı afedebileriz. Biz hazırız kurbannaa getirmää kendimizi başkasına, açan kurbannık ederiz kendimizä ilk. Diil sadece kendini sevmäk, ama kendini azetmemäk tä dünnemizin kahırlarının sebepleridir hem acının köküdür. Üçüncü sebep, nedän çok kerä mırıldanêrız, durêr onda, ani yaraştırêrız kendimizi başkasınnan. Apostol Pavli yazmış: Sevinin onnarlan, kim seviner. Açan saymêêrsın hem sevinmeersin yakın olanın enseyişlerinä, yapabildii işlerinä hem Allahtan kabledilmiş ii sözlemelerinä, o zaman senin şükürlüün hem sevinmän gider. Akêr senin yaşamandan nicä su elektän. Bu üzdän büünkü nasaat bölä: sevin yaşamana, şükür et hem hiç mırıldama.